Dēiwas Autrīmpas dwesnā ast spārts pakīwingiski šandēinan, spārts pakīwingiski ast Autrīmpas warēteinun, be sta ast spārts ni mumni ēitwei, tēt ēitwei prei krantan, prei jūrjas krantan. En Autrīmpas plattibei, kawīda ni turri arāikans, kawīda ast prābutiska. Sta ast undas swītan, undas swītan, kawīdan wisaddan kitawīdina si, be nikaddan ni būwai stan subban, wisaddan ast ērkanni kannālan. Be as ēima prei krantan, be as treppa sen ainuntkawīdan aulēmtan ritman, be ēintei tēt as bānda trīmptwei, bērritwei ezze Trīmpan, Autrīmpan, be mēritwei, kas paggan. Stas emmens ast seīts sen undan, sen jūrjan.